СикӀал имцӀабирхьу адамтала уркалихъти мицӀанера, сикӀал тӀинтӀкабирхьу бусурманталара. ГӀела заманалла ца бурсайбал цабал гӀяламатли кабишиб саби Ивракли, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Гьанна биэс нишаб чедигу лерилти ишди сикӀал, чархли чедигуса дунъяла гӀявиганнира, нишалази гӀявиганнира. Чинабанра, хаслинра, изалтала гьиралликар, бусурмантеса бикӀути адамтала гьирар ихти сикӀал дакъкадиаибсири. Илкьяйда хӀятта цабехӀ валти адамти савсарбири, нухвелван арал гӀяхӀли разили чула яшав терсикӀунти сабиркиб кайжибсни адамтахӀни гӀялимтачу гъамбикӀула гъайбикӀуси бе. Нуха икӀуси нишай ишди дакӀахъути балагь кьадарлила, нишай дяхъил къиянтули дачивли, гӀялимтаци хьарбируси дуртали, дила хъулера хьунулра дурцали икӀули гӀебчӀи бикӀула багьар биркьуибли. Дату нишай хьуни дакӀибти лецра, ихъусни къалмакъалра кабихъуси, гӀяркьутани ишди секӀал ватир дархьиб. ИбурхӀти кабицахъес гӀяркьуси, багьар биркьуибли хьарбируси или гӀялимтаци савсарбири нишайкалла хӀер яшавра. Нишайкалла хӀер сунела хъулибти сарил кайжибсни адамти, иланни бутягӀибсири динна, сунела бусурмантала бучӀира хъацӀи. Цели икӀура, гьар адамла галлис сунела битӀай, сунес гӀяхӀдилци икӀура динница гьатӀайсни багьандан. Гьар адамла галлис сунела шагьватли итарухӀни багьандан. Ит лев хъали, мисаллис, арал гӀяхӀил кайжиб хъули, вявси бикӀуси виттас гӀялимти, дурхъаси Аллагьли занси нигӀматчиб хъули, динна уцили белгункур, хӀушил нигӀматличиб хъули, «ва ла ин шакартум ла азиданнакум», хӀушил шукру баркьатили, хӀушил имцӀати биркьитали, «ва ла ин кафартум инна гӀязаби ла шадид». Амма шукру гӀебаркьатили, дила гӀязабти цӀакьсмес дирли Аллагьли вягӀда бархибсинна. Иланира вявси бикӀуси виттасра гӀялимти. ДугӀаимал дашира, дакӀуй, Аллагьу хьунни, бархьалси калимана итди мичла гӀязаб бирхьахъес алкӀуси бусурмантала. Гьанна биэс нишала риланни саби. Ихти сикӀал мицӀ ихтай хӀятта Аллагьла ца суннатунти бишибси сикӀал саби. Адамти Ивракли Зайнаб бикӀуй хьунулличи бурсибси хабар хӀебкӀуй, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ит хъали, дяхъил Аллагьу хьунни къаршидуцути секӀалра, Аллагьу хьунни дяхъил адамтачиб паталкӀун хъали, Аллагьли шими, шагьурти тӀутӀудирхьу. Сеннила баркьанира бяхӀ дикӀар, дикӀар ретуйнусра. Ит диканни дявба бихӀяхъес багьар бирхьу. Диканни цара гӀязабти куркадархъес бирхьу Аллагьу сунела дурхънити. Амма ит хъали хьарбиубикӀули хьунулли, итди гьалак биркьуй бирикӀур, ит дашул аршичибсни адамтас салихӀунтира левли, чули дин буцахъуснира, биркьур бирикӀур ит имцӀадирхъни багьандан. Левли багьандан ит хъалибти тӀашихъес гӀядатни багьандан. Левли багьандан сен кайси ду, дил хъули кайжибли, дил гӀямал биркьули хъули балли, шинтира шагьарлицибалтира адамти имцӀала алкъинра, касатдихьахъес илкаввалбикьули. Илкьли бегӀсарсар даже цацадехӀти сикӀалициб бегӀсарсар илкьли арши чебтаалти бакахъули саби, сенихъуна итдали шира сунела лерил сикӀалициб мергу мусли дашули гӀядатни багьандан. Мисаллис, ихти сикӀал ихъанни дирхъулмишили, гьар итцаллис дарман лебилмишили, жагьлачеб хъалукьар къалладаахъес гьар итцаллис дарман лебилмишили, Ивракли, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ихти сикӀал дахъти хӀулхъали, ихтазла их дарман сабабли бурсибси хӀебирнус бе. Ит кьа Ивракикуси, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «ГӀибадатун фил гьаржи ка гьижратин илайя», саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ихъасни къалмакъалра, ихъасни мецра дахъдирхъаликӀур, бусурманталра, динталра букӀар, ит хъали баркьайла гӀибадат дихикӀур, дами шу гьижра баркьибси гъулилзая. Гьижра баркьайти адамтеса бусурмантала умматица баинда дурхъабалти дирути, ит максадла гъуликӀуара. Даимра асхӀябта уркӀбуркӀали даража кьалли ухъалирвали, мугьажирун севлай, ит гьижра баркьайси Ивракица вархьулай, ит дурхъали хӀу изалтайканна. Иланси гӀела замана ихти фитна дахъдихъулхъали, буцайти, илти сикӀалици бичибхъали адамти дин лербачибли, чӀянкӀа четти чула динна низамтеван акӀварли, чула уркӀур хӀерумзу карархӀули, Аллагь багьандан, Аллагьличи адамти бяхӀчебицанни кузие, ил хъали дамшу гьижра баркьайтигъунти бирху. Мисаллис, нецра фитнара дахъдирухъале, чумал журала дакӀибси ивракла хабурте, хӀушала жамагӀятла имамра лебригъуни кичи кадибцая. ХӀушала итди фитна дихулхъале, дуцӀикӀуайликар вакай гӀясай, вакайликар тӀашкайцай гӀясай, тӀашкайцайликар кайгай гӀясай, кайгайликар кайгбей гӀясай, вирусибси нерхӀе. СенкӀваран бусурман адамти ихди фитнацибад гьалакахъес багьандан. СенахӀенну кайхъубли, ГӀусманниван, разияллагьу гӀянгьу, ил хъали фитнара дяхӀдешули ил халифатли, ил хъали чебабулхъес бижибикӀурзия, нухкӀули каршутила. ХӀятта сунела галилтаили, лягӀянни секӀал кибицӀухъун араб, сунела къаршибалтилинтас, хӀу каршутили тӀибули бачӀиб, хъализи шуйзалти асхӀябти бачӀибикӀур. Дахъая нухкӀули гӀядли кьалтани хъули, гӀяйчи гӀурухъес бикники лябаништи кумурши нухкӀулина. Ду бусурмантала хӀекьуртӀуси пачали имам диъ гӀяникӀун сунезибли кайжибли сунела бикчиб кабакахъес калунни кумекла. Ихри динуцбе фитнара, чутти вархьалалли, чутти чивулхъуннел гӀявалдулхъи. Мисаллис, цацадехӀти шимацци хӀятта халкьла урши динуцбе, кукбиркьи дин вагьабисра варвала дин базирни. ЦацадехӀти шимацци, даже Москвала пяхӀкайкӀуси, хъулибалти, ишди чарли шималла адамти, хъулибалти вагьабисла ила гӀякьлис дигӀянни саби дисунел кукидиркули гӀягӀнили бусурмантала. Ва субхӀяналлагь, дурхъас Аллагь, илала мисалли, цӀикьил муцӀрухъдихъуй. Амма муцӀрухъдихъуси аягӀнити Аллагьу акбарна каибли, один тарку буршуличи ибуси. Шейх ХӀябиб уркӀи уркӀира, узи вачӀахъур муцӀуркур тунси дирихъуни, итанси ит хӀебли, изити вягӀзра къалмукъали изрулкалцунси. Ихъасни дунъяла фитназирти, нишала хӀялумтас багьандан, нишала динна иман халбарес багьандан ниша шукур калгӀебсни. Иншаллагь, дин муслимунка ГӀусман асхӀябла хъуни туцнитациркалли, ихти фитна дихулхъалли, дургӀякурли чум хъанжертира, гӀибадатличи кабуцнитациркалли, ихти ивракла хӀядисра буцили, илтациркалли ларкьаб урухкара. Ихъатен командир хӀеларни гьижра ил айсикӀал, их исламла бусурманти бикӀусири гьижра бикьара кьукьнатли, цабехӀ итев, цабехӀ итев биибшивли, цабехӀ дигӀянни бучибиркули, итди купуртал кубуршули, безгӀябиркули рурсима, гьижра баркьиб хъализи бусурмантала дигӀянни секӀал бачира. Гьижра биркьули, бусурмантала уццирикла ца кадихъу. Итеб бусурмантеси ца бикӀуси ца пачалихъ гьалаб Мадинаира. Ит хъали, итди Аллагьла хьулли муруцусне, ца ит пачалихъ бяхӀкурси, сунела низамтер сабир шаригӀятли буцуси пачалихъ рагьахъуна, ит Аллагьанра буцун нишашу, чӀумал кабулхъуни цӀакьла кабихъули, нишашу динда се бягӀиб, Аллагьли рухкари, итди дахъитациркалира, ихъ Ивракишу гьижра баркьайтациркалира, нишала гӀибадатти Аллагьли унзурбиркьайтациркалира. Вассаламу гӀялайкум.